Jun tb'anil q'olb'il te kyey ayiqi'y chi ka'yil ex chi b'il ti'jjo tal mu'ẍ yol k-okil tzalu'n. Te tnejil, kxel nqanin junjun xjelb'itz te tey erman at tzalu'n, ti' tb'iy, te ja'tzin tey, ex ti'tzin tenku taq'in, te tey amb'il te qale lu'n. Jun tb'anil qale te tey hermano, ex te kyey ayiqi'y kchi b'il ex kchi ka'yil ti'jo qka'yb'itz lo. Pues atzun we' nb'i Samuel Jiménez Guzmán, pues pastor qin moqa kyik'lel qin toj tja qMan Dios. Ex también ayin nejinel ti'jjo aq'untl lajo'n tzalu'n toj ASM Mam, tu'n tjatz tz'ib'itjo Tyol qMan Dios a ojtxe tu'jil, Antiguo Testamento, toj qyol te qtanmi te Txolja. Pastor Samuel, jun xjelb'itz te tey, a jni'tzin tjatz b'aj traducción te Antiguo Testamento, jtojtzila aku tz'etz te jun qBiblia, ex atpela ttxolil, tze'ntla, atitla jun qxjal, mo jun qerman, taj tu'n tu'jin, tze'ntzintla jun tumil, atzin xjelja te tey. Pues hermanos, mala b'antl jun qaq xjaw moqa mas ch'intl tjaw nutz b'aj Tyol qMan Dios a ojtxe tu'jil toj qyol, toj la marzo moqa toj abril. Pues atzin ja'lin, pues lu' Tyol Dios at, ex o tz'ex kye hermanos, at hermano o tzaj qanin te, pues waja we' tu'n wu'jin ti'j Génesis, pues o tz'ex twutz u'j, noqtzun tu'n kas matij toj txaq u'j n-exe, pero lu' n-exe. Ex ite' hermano tzaj qanin te kyjalu'n, pues waja tu'n wu'jin te tzaj xkye toj Génesis tu'n tmob'aj toj Malaquías, tu'ntzuntla noq ite'ku wu'n, pues noqtzun tu'n te kab'e tnej n-ela, pero o tz'ex kye hermano kyu'j, ite' junjun hermana también chi ul, waja tu'n nxnaq'tzin kyuk'a k'wal ti'j libro de Proverbios mo Salmos, kyuk'a ku'xin. Entonces, o tz'ex twutz u'j hermano, ex qa taj te también, pues lu' at, noq we' chi ul q'ilte. Bueno, ma qb'inte, qa taj tey tz'u'jin ti'j Tyol Dios toj qyol, toj Antiguo Testamento mo Ojtxe Tu'jil, noq aku tzaj tqanin jun te tcopia, chi chi' erman. Okla kxel qqanin, ja'tzin aku chi knetiy, mo atpela jun tajlal yolb'il ja'ku chi q'olb'in erman, tu'ntzintla qa at jun taj tu'n tu'jin toj qyol, pues tze'ntzintla jun tumil aku txi qq'ma'n kye qxjalil. Lo qo'y oto' toj qtanmi te Txolja tzalu'n, hermanos, at jun b'e nku'tz tjikytz Iglesia Católica, antza oto'y toj jun ja te seis niveles, tzma toj t-último nivel oto'y, toj sexto nivel, antza oto'y. Ja'ku chi q'olb'in toj número 57 65 17 30, ¿verdad? Alchaqx kye q'ij, alchaqx kye or, pues ja'ka qo yolin kyuk'iy, ex ti'tzin kyaja, pues ja'ka txi qq'o'n tumil. Lutzin aq'untl nqo b'inchin ti'j lo, pues atzin a tu'n tku'x xpich'it qa wenjo Tyol Dios, a lu' o jatz tz'ib'it, lo qo'y nqo ka'yin ti'j tzalu'n ankye yol, ¿verdad? At jun tal yol, lu' lo ka casi ntzaj tq'ma'n computadora, exsin programa a lu' n-okin qu'n, pues wentzin yol lo ch, noqtzun tu'n mi'n yolin te computadora, pero njatz tq'ma'n tzalu'n qa wen ta'ye, entonces, awetzin qe tzaja'n kxel q'o'n te jun tal chek tib'aj kyjalu'n, mojqa minaj, pues entonces k'welx qka'yin tzalu'n qa wen ankye jun yol o kyij q'o'yit, entonces atzin qaq'in ja'n, atzin tb'i toj kastiy verificación. Entonces, hermanos, tu'ntzun lo qo'y nqo b'inchin ti'j, atzin yoljo nqo ka'yin ti'j junjun q'ij, tuk'a junjun hermano at wuk'iy tzalu'n, pues entonces, pero hermanos, we' chi q'olb'in, ex qa kyaja tu'n t-xi' jun kyey copia. Bueno, ma kyb'intiy werman, pues qo u'jintzintz ti'j Tyol qMan Dios, ex qa kyajb'il kye también tu'n kyu'jin ti'j Nuevo Testamento, también o che'x b'aj Nuevo Testamento tze'nku qBiblia, me aku kutz qi'n toj jun aplicación toj qteléfono tu'n qu'jin ti'j. Chjonte qMan Dios tu'n jun aq'untl nkub' kyb'inchin erman tu'n tjatzjo Biblia toj qyol. Atx junl erman at tzalu'n, kxel qqanin ti' tb'i, ja'tzin saja, ex ti'tzin nkub' tb'inchin toj aq'untl a at tzalu'n, a nkub' kyb'inchin qerman. Chjontiy te amb'il ja'lin, jun tb'anil qale wu'n te tey, erman, ay nq'in ti'j ka'yb'il lo, ex jun q'olb'il wu'n te kye aye kchi ka'yil. Ayin wejiy Melesio López Hernández, te kojb'il te Twitz Yamaq. Ex kyik'lel qin te Iglesia Monte Horeb tzma Twichlub', ex loqin nchin aq'nin tzalu'n te tz'ib'il te Tyol qMan Dios toj qyol, tzaj xkye ti'j ojtxe tu'jil, ex lo qo'y nqo aq'nin tzalu'n. Hermano Pastor Melesio, ti' jun tyola kye qxjalil, tu'n lu' Tyol Dios ma jatz toj qyol, atpela jun tyola te kye? Bueno, ma tq'ma Pastor Samuel chamay, qa attaq ku jun taj tu'n tu'jin, ja'ku tz'ex jun tcopia. Jte'tzin twi' ajo copia, a ja'ku tz'ex q'o'yit kye erman, wi'yil pela mo tze'ntzila t-xilin, pues te tey amb'il. Entonces, hermanos, te amb'il ja'lin, pues atzin twi' jun copia ntex, bueno, mi'n el qanit tetz twi', nti' tetz twi'. Me qa ja'ku kyajb'il erman tu'n kyij kyq'o'n jun onb'il o jun mojb'il, jun ofrenda tb'i, bueno, toj kastiy, Ti'tzin nkajb'ila, pues, tu'ntzintla ttzaj laq'et papel bond, t-xaq u'j, tu'n tajb'in te tetz imprimir Tyol qMan Dios, ex najb'in junjun ofrenda, pues, te loq'b'il te tinta te impresora, ex ikyx te loq'b'il te impresora también, tze'nku at nb'aj te moj qa ntzakje, pues, bueno, antilja, pero me tetz nti' tetz twi' nel qanet, herman, pues, noq n-ex q'oyit tetz. Ex también, hermanos, pues, at audio tu'n qb'in ti'j Tyol qMan Dios, jwe' libro, tzaj xkye toj Génesis, ntjapun b'aj toj Deuteronomio, qa alkye herman tajb'in, moj qa mib'in tz'u'jin, me ok ktb'intela Tyol qMan Dios, noq kxel tb'i'n aj tik'x toj celular. Bueno, ma tb'intiy tyol Pastor Melesio, qa taj tey tz'u'jin ti'j Tyol qMan Dios toj qyol, ja'ku tz'ex q'oyit jun te tcopia, ex nti' twi', chi chi herman, ja nti', noq oyin, me qa taj jun tu'n tmojin ti'j aq'untl, tza ti'n jun tonb'il, at k-okila tu'n tex q'i'yit jni' tilb'iyil u'j, chitzin tzaj q'ma'n, ex qa mib'in u'jin, ja'ku tz'ex q'oyit en audio, tu'ntzin tb'in ti'j Tyol Dios, tze'nku ntq'ma'n Apocalipsis, ky'iwlin xixjo a nb'in, ex ky'iwlin xixjo a n-u'jin. Qa mib'in tey u'jin, pero b'a'n te b'in, y tb'aniltzin tzja'n tu'n tb'in ti'j Tyol qMan Dios toj qyol. Tze'n xi nq'ma'n t-xamay qa kyaj kye' tu'n tku'tz Nuevo Testamento toj kyteléfono, tze'n jun aplicación. Ti'tzin te jun aplicación? Pues ikyxa tze'nku WhatsApp, moj qa Facebook, at tal tilb'iyil tku'x toj qteléfono, noq nqo okx toj. Ikytzin te Nuevo Testamento toj qyol, noq nku'tz q'i'yit jun tilb'iyil tu'ntzin qokx toj, ex nqo xi we'ku u'jil ti'j. Ex atzin te te Antiguo Testamento, ma qb'inta, pues, casi ja'ku tz'ex qcopia toj u'j, ex te qb'ib'itz, chi chi herman. Bueno, kxel qqanin kye herman jun ratkul tu'n ttzaj kyu'jin jun qversículo toj Antiguo Testamento toj qyol, ti'najtzin tq'ma'n jun versículo toj Antiguo Testamento, me ntjapun b'aj qyol, pues, kyjel amb'il te Pastor Samuel, ti'j jun tyol kye qxjalil, ti'jjo tu'n qu'jin ti'j Tyol qMan Dios toj qyol, ex qa attaqku jun qversículo tu'n ttzaj kyu'jin herman, pues, te Pastor Samuel Jiménez, kyjel amb'il te qale lu'n. Chjonte hermano, pues, noq chi na'n Dios qi'j, hermanos, noq otik japun b'ajjo aq'untl lu lajo'n qu'n, njyon tajb'il tmod tze'n tu'n mi japun b'aj, pero chjontix te qMan Dios, lu nqo tzaj tmojin tzalu'n, pues, ja'na, pues, noq chin ku'tz nwutza kyey tu'n kyna'n Dios, ex también chi u'jin ti'jjo Tyol qMan Dios, tze'n ma tq'ma hermano Byron, pues, de verdad ntzalaj te Dios ti'jjo aye'jo nchi u'jin, verdad, toj, ti'jjo Tyol qMan Dios, qu'n tu'n atzin yoljo ntzaj q'on te chwinqil te jun majx. Entonces, kyjalu'n, hermanos, kyq'onku tilil chi u'jin ti'jjo Tyol qMan Dios, lu ja'na ma jatz toj qyol te qtanmin te t-xolja. Entonces, noq we' chi ul kye tzalu'n, ja'ku tz'ex qq'o'n jun kye'y kycopia ti'jjo Tyol qMan Dios. Bueno, ma qb'inta, noq qq'onk tilil, herman, pues, at te Tyol Dios ma jatz ja'n toj qyol, kanlo qe herman chi aq'un tzalu'n ti'j, lu herman njyon jun Tyol Dios tu'n ttzaj tu'jin te qe. Qq'onk tilil, werman, tze'nku nten, ayinji'y Pastor Byron Feliciano, pues, nim nchin tzalaja ti'jjo lo, junjun mojb'il te lu'n te qe awo nimiljo. Pues, bueno, ojtxe tzajlin xkye aq'untl, chjontix, ma nb'aj toj kya'j, ch'ix tjapun b'aj, noq la alkye ab'q'i k-elitz qetz qBiblia toj Antiguo ex Nuevo Testamento toj qyol, me atzin ja'n na'mch'il tetz, me at tumil tze'ntla tu'n, tzun tze'ntla tu'n, este, qu'jin ti'j. At jun Tyol qMan Dios, Pastor Samuel, ja'ku txi tu'jin kye herman, tu'ntzintla tok kyka'yin herman, tu'n tok kyb'i'n tze'ntzin tq'ajq'ojla Tyol qMan Dios toj qyol. Bueno, lu jun Tyol Dios toj Josué 1:8. Chi kyjalu'n: Kukx k'welex tk'u'njiy ley lo, ximin ti'j q'ijl ex qniky'in, tu'ntzun tkub' tb'inchin tze'nku ntq'ma'n, tu'ntzun tten toj tb'anil ex tkyaqiljo k'wel tb'inchin tb'anilx k-elila. Bueno. Atzin tq'ma'n toj Génesis, o perdón, Josué 1:8. Tze'ntzin xkyij te jun versículo a ntq'ma'n toj versículo 5, ax capítulo, a weji'y jun Tyol Dios a nimx ntzaj tq'ma'n te we'y, a chi kyjalu'n toj tyol mos: Nadie te podrá hacer frente en todos los días de tu vida. Así como estuve con Moisés, así estaré contigo, no te dejaré ni te abandonaré, chi te toj tyol mos. Yajtzin te toj qyol, Pastor Samuel, tze'ntzin xkyije Tyol Dios anetzi'n? Atzin tq'ma'n kyjalu'n: Mix a'l jun kxkyeb'il kyi'ja, tuk'a itz'qi'y. Qu'n kchin tenb'il we' kyuk'iy tze'nku ẍin ten tuk'a Moisés, nlay tz'el npa'n wib'a ti'ja ex nlay kyij ntzaqpi'n. Bueno, atzin Tyol qMan Diosjo, werman, pues, a Dios kyuk'iy, chjonte qe xi ka'yin ex xi b'in. Ma kyb'in tetz, ma jatz b'aj te Antiguo Testamento toj qyol, qa kyaja tu'n kyu'jin ti'j, k'a chi q'olb'in toj 57 65 17 30, tu'ntzin tex jun kye kycopia, ex tu'n kyu'jin ti'j Tyol qMan Dios, ex tu'n kyb'i'n, qa kyajtaq kye chi b'in ti'j Tyol qMan Dios toj qyol. Ax Dios kyuk'iy, ayinji'y Pastor Byron Feliciano, ma chin yolin kyuk'iy, ex ma chin yolin kyuk' herman, ax Dios kyuk'iy kykyaqilx también, ex qq'onk tilil qnimb'il. Bendiciones.